Сайн байна, хүндэтэ манай харагшад. «Арадай абдарһаа абтаһан дуунууд» гэһэн проектнай үргэлжэлһөөр. Хүгжэм гээшэмнай алишье арадай байгаа һаа, хүнэй зүрхэ сэдьхэлые доһолуулдаг гэжэ мэдээжэ. Арадаймнай дуунууд буряадаймнай түүхэтэй нягта холбоотой. Гол голой нохойн дуун ондоо гэжэ урданай үгэ бии юм. Нютаг бүхэндэ ганса дуу ондо ондоогоор дуулагддаг гэжэ мэдээжэ. Хүндэтэ манай харагшад, мүнөөдэр манай айлшан Эржена Цыбикжапова. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Сэлэнгын аймагай Гусиноозёрск хотын Эржена Борисовна Цыбикжапова гээшэб. Хүгжэмэй һургуулиин орлогшоор ажалланаб. Манай һургуулида 346 үхибүүд һурана, табан отделенидэ. Ямар отделенинүүд гэхэдэ, сольное пение, народные инструменты, хореографическое отделение и тиигээд художественное отделение. Сэлэнгын аймагай зүгһөө бүхы буряад зоноо энэ орожо байһан шэнэ жэлээр, Сагаан һараар бултыень халуунаар амаршалнаб. Минии үлгы нютаг Ёнхор нютаг болоно. Тиигээд манай нютагаархид яажа Сагаалганаа угтанаб гээшэб гэжэ нэгэ бага хөөрэжэ үгэхэмни. Ехэ Сагаалганай үдэр минии нютагаархид наранай элшээр обоондоо гаража, обоогоо тахижа, сагаалжа, тиигээд лэ доошоо буужа, нютагаа буужа, эжы абаяа сагаалдагбди, үндэр наһатайшуулаа сагаалдагбди. Тиигээд лэ бултадаа суглараад лэ, бэе бэедээ һайн һайханиие хүсэжэ, аяга сайгаа уужа, бэлэгээ барижа, иигэжэ Сагаалганаа үнгэргэдэгбди. Арадай дуунуудые яажа мэдэхэ болооб гэхэдэ, хүгжэмэй багшам бидэндэ заажа үгэдэг байгаа. Дашинимаева Ханда Дашиевна болоно. Эгээн түрүүн минии хүгжэмэй багша. Ханда Дашиевна ехэ һонирхолтойгоор хэшээлнүүдые заажа үгэдэг байгаа. Тэрэ мүнөө буряад арадай эпос бии ха юм даа, «Гэсэр» гээд. Тэрэ «Гэсэрые» бидэндэ, ородоор хэлэнэ, мультфильм, сказка шэнгеэр хөөрэжэ, зуража, дуулажа үгэдэг байгаа. Тэрэ вот сагһаа буряад дуунуудые, арадай дуунуудые мэдэхэ болоо һэм би. Олон арадай дуунуудые заажа үгэдэг һэн, «Тэргынгээ холисоогой», «Шэрэмхэн булад тахыемни», «Арбадхан сэрэгын дундахи сэргэндэ» гээд дуунуудые, олон ёохорнуудые заажа үгэдэг һэн. Тиигээд мүнөө, как сказать, пользуясь случаем, би багшадаа, Ханда Дашиевнада доро дохин дохин һайниие хүргэнэб. Мүнөөдэр би ямар дуу харагшадта дуулахам дуратай байнаб гэхэдэ, «Тэргынгээ холисоогой» гэжэ, тиигээд «Шэрэмхэн булад тахыешни» гэһэн арадай дуунуудые дуулаха һанаатай байнаб. Тэргынгээ холисоогой хии һайндээ, тэгшэхэн холоороо хаяалуулаарай. Тэмдэгээр мэндээ хүргэндэмни, тэндэхэнээ намайгаа хүлеэгээрэй. Аржаагаар холисоогой хии һайндээ, адли хаһан холоороо хаяалуулаарай. Адли саһаар мэндээ хүргэндэмни, тэндэхэнээ намайгаа хүлеэгээрэй. Шээрэмхэн булад тахыешни, шэнэхэн сэхэ хатарһаа морин байха. Шэрүүнхэн алаг зүрхыешни, шэнэлүүлэн жаргуулһан үхэр байха. Хатуухан булад тахыешни, Ханахин саха тараха морин байха. Халуунхан алага зүрхыешни ханилуулан жаргуулха нүхэр байха. Хүндэтэ нүхэд, ургаһан ногооной хоримоһые гэшхэжэ, урдаһан уһанай тунгалагые уужа, арад зондоо хүндэтэй, элүүр энхэ, амгалан мэндэ һуухатнай болтогой. Хүндэтэ харагшад, мүнөөдэрэй манай айлшан Сэлэнгын аймагай Гусиноозёрск хотын Эржена Цыбикжаповатай танилсаба гээшэбди. Хүндэтэ нютагаархид, Сагаан һараар, Сагаалганаар та бүгэдэниие үнэн зүрхэнһөөн амаршалаад, ажалдаа амжалтатай, арад зондоо тоотой, үглөө бүри наранай һайханиие хаража, үдэр бүри жаргалай һайханиие эдлэжэ, дутуугаа гүйсөөд, дундуугаа дүүрэн, амгалан мэндэ ябахатнай болтогой. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.